Украинхойн Мариуполь гӀалин цӀе мехкан куьйгалхочун Кадыров Рамзанан сий деш хийца аьлла хьехна Нохчийчохь. Оцу ойланца вистхилла «Говорит Москва» радиостанцин эфирехь Ӏедална муьтӀахь йолчу организацин, нохчийн кегийрхойн юкъараллин куьйгалхо Тапаев Рустам. Цо бахарехь, Нохчийчохь массарна а хазахетар ду, нагахь санна цӀе хийцар нислахь. Мариуполь гӀалин цӀе Нохчийчоьнан хиллачу президентан Кадыров Ахьмадан цӀарах Ахмат-Кхаьли хийца деза бохуш къамел дечу нохчийн бӀаьхочуьнца яьккхина видео гучуелира Кадыровн Telegram-каналехь. ТӀеман коьрта пропагандист хиллачех цхьаъ волу Кадыровс тӀом болийначу хьалхарчу баттахь 30-за дӀахьедира Мариуполь, «Азовсталь» комбинат кеста схьайоккхур ю аьлла. Карарчу заманчохь Оьрсийчоьнан эскархоша дола деш ю гӀала. Цу чохь хӀаллакдина мел кӀеззиг 1100 цӀа. Редакцино къамел динчу нохчаша дуьстира Мариуполехь бераш дуьненчу довлучу цӀенна дина тохар республикехь тӀом боьдуш Соьлжа-ГӀаларчу цӀенна динчуьнца. ТӀаьхьарчу хаамашца, марсхьокху-беттан 8-чохь ООНо зорбане даьхначу лараршца, тӀом болабелчхьана Украинехь вийна 5401 маьрша вахархо. Лазийна ву 7466. Оцу юкъана ООН-ан лакхарчу комиссариатан урхалло билгалдоккху, и терахь ма-дарра аьлча кхин а лакхара хила тарло, хӀунда аьлча тӀемаш боьлхучу меттигашкара хаам хьелой кхочуш. Церан зерашца дукхахболу нах байина шуьйра радиус йолчу лелхийтарех пайда оьцуш. Царлахь ду езачу артиллерица, цхьабосса герз кхуьйсучу реактиван системица, реактиван хӀоънашца, хӀаваэхула дина тохарш. ХӀора кӀирнахь Нохчийчуьра хаамаш кхочу лаамхой олучех керла тобанаш вовшахтухуш хиларх. Йолахой Украине тӀам тӀе хьовсорах тӀаьххьара хаам бира карарчу беттан 8-чохь. Оцу юкъана махкарчу бахархоша латкъамаш бо, нуьцкъаш тӀаме дакъалацийта декхаре до шаьш бохуш. Шен билггал йолу цӀе къайлаяьхьначу Соьлжа-ГӀаларчу Бекхана дийцира «Кавказ.Реалиина» ницкъахоша шена хӀоттийначу ультиматумех. Шайгара кхоьллинчу гӀуллакхца цунна арахь яккха тоьхна хан чохь йоккхучу хуьйцур ю шаьш, нагахь санна кадыровхойн батальонашлахь Бекхан Украине ваха реза ца хилахь, аьлла цуьнга.